Tasol sapos em yet i gat wok gutpela moa we mi ken yusim bodi bilong mi, mi ofaim bodi bilong mi long wok bilong God. God lukautim bodi bilong yumi. Yumi no inap lukautim bodi bilong yumi. Bodi bilong yumi, God lukautim. 5:23 bilong namba 1 Tesalonaika. Na God tru bilong bel isi i ken mekim yupela kamap holi olgeta, na mi beten long God, long spirit, na tewel, na bodi olgeta bilong yupela i ken stap gut yet na i no gat asua inap long kam bek bilong Bikpela bilong yumi Jisas Krais. Em husat i singautim yupela, em i man yupela inap bilip long em, husat tu bai mekim. God yet singaut, olsem na em bai mekim dispela. Em bai mekim wanem? Em lukautim olgeta bodi, sol na spirit blo yumi. Olsem na displa tripla as tru blong being blo yumi, em God husat lukautim ol. Tasol, tok strong lo yumi, em yumi no ken yusim bodi blo yumi long sin. Yumi ken ritim 6 bilong Rom, ves 13. Na tu yupela i no ken givim ol hap bilong bodi bilong yupela, olsem ol samting bilong wokim pasin i no stretpela i go long sin. Em tok no ken givim ol hap blo bodi blo yupla, olsem ol samting blo wokim pasin i no stretpla i go long sin. Wanem displa blo bodi we em tok olsem, yumi no ken ofaim long sin, olsem samting blo yusim lo pasin i no stret? Sapos yumi go pastaim liklik lo 12:1, brata Daniel. Olsem na mi askim yupela long daun pasin, ol brata, long ol sori bilong God, long yupela i bringim ol bodi bilong yupela olsem wanpela sakrifais i stap laip, holi, samting God i orait long en, dispela em i wok bilong yupela stret. Tok strong i olsem, pasin blo yumi blo ofaim bodi blo yumi olsem sakrifais stap laip, holi, na orait long God. Olsem na, taim God lukautim bodi, sol, na spirit blo yumi, God i tok strong lo yumi long ofaim long em, long makim long em ol bodi blo yumi, em tok. Present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Olsem na pasin blo mekim ofa, yumi mas ofaim bodi blo yumi long God, olsem sakrifais stap laip. Wanem mining blong em? Olsem yumi ofaim bodi blo yumi olsem sakrifais stap laip. Yumi ken go bek lo 6:13, brata Daniel. Na tu yupela i no ken givim ol hap bilong bodi bilong yupela, olsem ol samting bilong wokim pasin i no stretpela i go long sin. Tasol givim yupela yet i go long God, olsem ol dispela husat i stap laip long dai, na ol hap bilong bodi bilong yupela, olsem ol samting bilong wokim stretpela pasin i go long God. Yumi mas ofaim bodi blo yumi, ol hap blo bodi blo yumi, samting blo yusim blo stretpla pasin blo God. Stretpla pasin blo God ken yusim yumi. Yumi bai ofaim bodi blo yumi long displa, i no long sin. Tasol i gat man husat i ofaim bodi blong em, olsem na ol man ken baim em. I gat ol man husat i yusim bodi blong ol, bikos lo laikim tru long mani. Sampla ol kolim gun for hire, man blo pulim triga. Em yusim bodi blong em, ol man korap na man nogut ken baim em. Taim ol tok kilim man i dai, yu gat 1 grand, ol kilim man i dai lo 1,000 tasol. Ol ofaim bodi blong ol long sin. Pasin i no stret i yusim ol, i no olsem Job. Harim wok blo Job lo Job 29:15. Mi stap ol ai bilong aipas, na mi stap ol lek bilong lek nogut. Hap blo bodi blong em olsem ai blong em, em bin yusim lo helpim aipas. Job bin ofaim hap blo bodi blong em blong helpim ol narapla. Gutpla pasin blo God i yusim em. Han blo yumi, yu ken ofaim long God long mekim gutpela. Givim helpim, helpim ol husat gat nid, em pasin bilong ofaim long God ol hap bilong bodi bilong yumi. Sampla lain yusim hap bilong bodi bilong ol long sin. Rait stap lo Baibel tru tru, em God husat lukautim bodi bilong yumi. Yumi ken statim long Matyu sapta 6. Yumi ken ritim olsem, long 6 na 25. Olsem na mi tokim yupela, no ken tingting liklik long laip bilong yupela, long yupela bai kaikai wanem, o yupela bai dring wanem, o yet long bodi bilong yupela, long yupela bai putim wanem samting. Ating i yes long laip i moa long kaikai, na bodi i moa long klos? Lukim ol pisin bilong skai, long wanem, ol i no planim, na tu ol i no kamautim, o bungim ol samting insait long ol bakstua. Tasol Papa bilong yupela i stap long heven i givim kaikai long ol. Ating i yes long yupela i moa beta moa long ol? Husat bilong yupela, long taim em i tingting liklik, i ken skruim 1 kiubit long longpela bilong em? Na bilong wanem yupela i tingting liklik long ol klos? Tingim na skelim ol lili bilong ples kunai, long ol i go bikpela olsem wanem. Ol i no hatwok, na tu ol i no tantanim. Na yet mi tokim yupela, long yes, Solomon, long olgeta glori bilong em, i no werim klos olsem wanpela bilong ol dispela. Olsem na, sapos God i givim klos olsem long gras bilong ples kunai, dispela i stap tude, na tumora ol i tromoi i go long aven. Ating i yes long em i inap moa long givim klos long yupela, o yupela bilong liklik bilip tru? Olsem na no ken tingting liklik i spik, mipela bai kaikai wanem, o mipela bai dring wanem, o mipela bai werim klos wantaim wanem samting? Long wanem, olgeta dispela samting ol man i no Ju i painim i bihainim, long wanem, Papa bilong yupela i stap long heven i save long yupela i gat nid long olgeta dispela samting. Em yet bai lukautim olgeta samting. Krais tok pisin i no wok gaden, em no planim kaikai, em no bungim kaikai lo bakstua, em no hipim. Tasol yu no inap lukim pisin i dai lo hangre. Na ol lili, ol gras, ol no wokim tret, em tok, ol no samapim klos. Tasol sapos yu bai lukluk lo ausait blong klos blong ol, na tu ol kala blong ol. Olsem Krais bin tok, maski Solomon stap maniman na em gat glori, em no bin inap bilasim em yet olsem ol lili blo ples daun. Ol dispela gras naispla tru nau, tumora ol bai kukim lo paia. Tasol em tok, yupla winim ol displa olsem na no ken wari long bodi blo yupla bai werim wanem. Em minim olsem bodi blo yumi tu, sol blo yumi tu, spirit blo yumi tu, tru em God husat lukautim ol. Wanem samting yumi mas mekim, yumi ken ofaim bodi blo yumi long mekim gutpla. Wanpla sakrifais stap laip, orait long God, em wok blo yumi lo spirit sait. Olsem na point blo mi hia, sapos displa bodi blo yu God lukautim i kisim bagarap long boksing, mi bai no pilai boksing moa. Tingim, taim narapla tromoi han stret lo wanpla, em pundaun, em dai. Olsem na taim mi lukim wanpla boksa i gat biknem tru, Manny Pacquiao, taim em pait, mi tok, mi hop em no kisim bikpla bagarap, bikos em wantok blo mipla. Yumi laikim em tru. Ol kolim em prait blo kantri Filipins. Mi go lo wanem hap ol save lo Pacquiao. Long Brasil, Pacquiao gat biknem. Taim ol askim, "Yupla man Filipins, a?" "Yes," mi tok. "Yu save lo Pacquiao, a?" "Yes," mi tok, "mi man Filipins." Olsem na taim mi lukim aibro blong em karim blut, mi sori long em, bikos mi save, em gutpla man, bikos em save givim lo ol rabisman, wanem mani em winim lo pait, em givim haus tu long ol. Tasol sapos em yet, i gat wok gutpla moa we mi ken yusim bodi blo mi. Mi ofaim bodi bilong mi long wok bilong God, olsem mi autim tok, mi wokabaut, mi no slip, mi stap hangre, mi holim bek pispis, mi holim bek wanem samting mi ken holim bek, olsem na mi ken go yet lo autim tok. Maski mi laik pispis, mi no inap go, bikos mitupela brata Daniel i go pas lo toktok. Tasol, sapos yumi yusim bodi bilong yumi lo mekim gutpla, stretpla pasin blo God yusim yumi, God bai no lusim yumi. Olsem na em tok lo ol disaipel bipo, no ken wari lo sait bilong bodi bilong yupla. Yupla bai kaikai wanem, yupla bai dring wanem, yupla bai werim wanem, God yet bai givim ol displa. Em God husat lukautim bodi, sol na spirit bilong yumi. Tasol, kain lukluk olsem sapos bodi bilong yu bai kisim bagarap lo pilai, yu ken abrusim. Tasol ol martial arts, mi save, ol no blo bagarapim bodi. Wanem samting yumi nidim, em yumi mekim lo skel tasol. Bikos sampla stadim martial arts blo kilim man i dai. Husat taim em holim yu lo nek, em bai planim ol pinga dip insait. Taim mipla skul bipo, ol skulim mipla liklik martial arts lo high school. Namba wan em rais. Inap long ol pinga ken kamap strongpla, ol tok. Ol bai tokim yu lo mekim olsem lo rais longpla taim. Bihain lo rais, wesan. Bihain lo wesan, ston. Mi bin lainim olsem lo high school. Tasol, sampla yusim em, taim pinga strongpla pinis, ol tok. Taim yu holim nek, bai em gat hol, a? Mi tok, ating em hat. Tingim, bai yu yusim han blo yu lo sutim nek blo narapla, o brukim bun blo narapla wantaim han blo yu, em nogut. Tasol sapos yu bai stadi martial arts blo sambai lo yu yet, em orait tasol, bikos em no nogut lo God sapos wanpla man lo sambai lo yu yet, bikos planti man nogut stap nau.